एक घंटा होइ गए भइया, बतकही मारे हैं, हमार तो जीव धुकुर धुकुर करत है। आई भागव भला भय, तुहू जौने मनई के बात करत हौ। अरे वही न पगलई में न सकेतई में। कुछ तो जरूर बाड़ा गड़बड़ घोटाला, कुछ तो जरूर बाड़ा। हमरे झिनकुआ के बप्पा, अरे तुहें यकीन नाहीं, पर एक दिन बजारे जाए के रहा, बिना कच्छवे पहिरे चला गए। अरे बाप रे बाप! अरे नाही, पैंटवा तो पहिरे न रहे। हम कही दादा, कहाँ इज्जत नीलाम कई दिहिस हमार। आई भागव, हमरे समनवा वनकै बोली नाहीं निकरत है, काँपत हैं अइसा थर थर थर। बे हम वन्हे तिनको नाहीं डेराइत है, वह हम्मे अलबत्ते डेरात हैं। ठीक है, रखित है, कहूँ आइ न जाएँ, गए रहे चौराहे पहिया। अब मुँहा का बाए हौ, होइ गए दरबार? अरे, अरे, झिनकू के बप्पा, अइसन कउनो बात नाई है, जइसन तू सोचत हौ। नाही, नाही, ई बताओ, अगर अइसन बात नाई है, तो तू कइसे जानियो कि हम कइसन बात सोचित है? एकर मतलब तुहे हमरे बात पर भरोसा नाई है? काउ कहियो, भरोसा? अरे, भरोसा तो उनके नाई भवा, जे बेचारे आपन एक एक बिस्सा बेच बेच पढ़ाइन लिखाइन, ओहो एसडीएम होइ गई, ओकरे बाद फुर फरार होइ गई। नाही, तो तू अपने घत हम्मै समझे हौ? नाही, नाही, तू कहा काउ चाहत हौ? मने हम पान, बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, पान, तमाकू, बीड़ी, सिगरेट, चरस, गांजा, अफीम अगर खाई पी, तो काउ मने तुहू खाबू पीबू? नाही, ई तो बस के नाही है। और हम दिन दहाड़े अन्हे वन्हे बैठाए के लेके घुमाई, जैसे घुमाइत है, तो का तुहू घुमैबू? बस करो, इहै जाने खरती हमरे लोग पलाने बनाए रहन। आवो हो चोखई काका। नाही, नाही, तू चोखई काका का काउ बोलावत हो? मने कानो देखी, आँखो सुनी बात झूठ ठहराई देबू तू? यह मेर नाई है भइया, आँखो देखी, कानो सुनी बात, यह मेर कहे के चाही। हाँ, हाँ, समझदार के लिए इशारा काफी होत है, लेकिन तू हौ एकदम लुल्ल। देखो झिनकू के बप्पा, वनहीं तो कुछू कहेउ न, नाई तो हमसे बुरा केउ होई नाहीं। हमरे लोग इहै पता लगावे खरती पलान बनावा गए रहा, ई जवन दिन दहाड़े बैठाए बैठाए घुमावत हो सबका। चलो, बहुत बढ़िया। हे भगवान, आपके लाख लाख शुक्र है, हम तो बहुत घबराई गए रहेन। आप तो कुल जनतै हो प्रभु, आपसे हम केतना केतना प्रार्थना, केतना केतना विनती किहे हन कि हम्मे अइसन मेहरारू दिहो, जवन चौका से मारे, बेलना से मारे, झाड़ू से मारे, लेकिन प्यार खाली हमहीं का करे। झिनकू क अम्मा, हम्मे यकीन नाई होत है, कहूँ सही में तो नाई तू केहू और से बतुआत हियो? एक बात जान लियो झिनकू के बप्पा, अबहीं तो हम केहू और से नाई बतुआइत है, लेकिन तुहू आपन आदत सुधार लियो, नाई तो केहू और से बतुआब कउनो बड़ी बात नाई है हमरे लिए। ठीक है झिनकू क अम्मा, हे देखो नाक पकरित है, ऊ कान पकरित है, अब केहू से नाई बतुआब। बनवारी सुधर जाए, ई तो कउनो पन्ना म नाई लिखा है। तू सरऊ आवत हो हमरे घर में आग लगावे? देखो भइया, हमार बात खरखर रहत है, हम मुँहे पर बोलित है, चाहे रिस रहो चाहे खुश। इज्जत से चला जाओ, नाहीं धुलचट गारी देबे, जाने रहो। हे, हे, हम आवे बिना नाई दुबरान हन तोहरे हियाँ, एनहीं मोटका देवी बोलाए रहिन तब आए रहन, जाने रहो। झिनकू के बप्पा, तोहार आदत हमें नीक नाई लागत है। वह बेचारू तोहार काव बिगाड़े हैं? अरे जनतिउ नाई एन्हन का झिनकू क अम्मा, एन्हन सारेन का ना बोलावा करो, एन्हन सारे हैं दुई मुँहा साँप। हियाँ सारे जेतना बात होई हमरे तोहरे बीच में ना, सब सारे जइहें गाँव भरे में हियाँ बटिहें। तोहरे तो कमी है झिनकू के बप्पा, तू ही कायदे से रहो तो इनके सबके जरूरत ही का है? अच्छा ठीक है, बातचीत हुआ करी। एक काम करो, खाना थोड़ा जल्दी बनाई दो, 8 बजे गदहन का रेस है। एक बात जान लियो झिनकू के बप्पा, तुहे रेस में नाई शामिल हुए के है, तोहार उमर समय अब नाई रहि गए। अरे महारानी, गदहन का रेस है, अब हमहू का तू गदहा बनाई दियो। अच्छा ठीक है, हम जाइत है बनावे। जाओ वहीं अंदरवा नमक का डिब्बा धरा है, उठाई दियो। हाँ, हाँ, उठाई देत है। चलो, लागत है यही बहाने सुधरिउ जइहें। झिनकू क अम्मा, नमकवा के डिब्बवा नाई मिलत है। हम जानत रहन कि तू पइबो नाई, यही के नाता पहिलवइ उठाए लायन है। बहुत नीक किहू महारानी। और सुनो, थोरे खनवा ढेर बनाई लिहू, अम्मा और बाबू आवत हैं। काव कहत हौ? अम्मा बाबू आवत हैं? अरे, अबहीं पिछले महीनवा तो आए रहे, हम नाई खाना पानी इतना इतना बनाई पाइब। हमरे बस के नाई है एक एक खांची खाना बनावे का। अबहीं पिछले महीनवा तो आए रहे, कचवाई के गए हैं। तब का करी, मिनहा कई दी? हाँ, तब और का, कहि दियो पानी बहुत बरसत है, ना आवो अबहीं। अरे, लेकिन यहाँ तो सूखा परा जात है, तू पानी बरसै का कहत हिउ? तू ज्यादा दिमाग ना चलाओ, फोन कइके मिनहा कइ दियो कि ना आवै बस। हेलो, हाँ, झिनकुक नाना, अरे ना आयो, पानी बहुत जोर के बरसत है हियाँ। आँय, आँय, काउ कहेउ झिनकुक नाना? अरे हमरे अम्मा बाबू आवत है का? हाँ, तब और का, तू काउ जाने रहिउ? हम जानी तोहार अम्मा बाबू आवत है। हे, तब बोलाइ लियो झिनकुक बप्पा, आवै दियो, तब कवन दिक्कत है? नाहीं, नाहीं, हमरे अम्मा बाबू आवत हैं, तो तोहरे मिर्गी आवत है। अउ अपने दाईं कहत हिउ, आवै दियो, कवन दिक्कत है? अरे, आइ गे देखाए परे तो मारब, हाथ गोड़ कुल टूट जाई उनके। अरे, झिनकुक बप्पा, गलती होइ गै, अब अइसन गलती नाहीं होई, झिनकुक बप्पा। नाहीं, नाहीं, भला तुहसे गलती ना हुए? मने बियाहे के बाद बोलावे के रहत रहा तो कहत रहिउ, "अरे जानू, अजी सुनते हो, अरे झिनकू के बप्पा", अइसन बोलावत रहिउ। अब सोझे कहत हिउ, कहाँ मर गए रहेउ? झिनकू के बप्पा, कान पकड़ ली, अब अइसन गलती नाहीं होई। जइसे हमार अम्मा बाबू, वइसे तोहर अम्मा बाबू। हे प्रभु, बचपन दिहो, वका छीन लिहो, ऐश आराम दिहो, वका छीन लिहो, एतना धन धरम दिहो, उहो छीन लिहो। अउ ई मोटकी, मोटकी का दइके भुलाइन गयो तू। जाओ झिनकू के बप्पा, आज के बाद हम तुहसे कब्बो बतिये नाहीं करब। हाँ, तो ठीक तो है, बहुत बढ़िया। पूछबो नाहीं कि काहे? बिल्कुल नहीं महारानी, हम तुम्हारे हर फैसले की इज्जत करते हैं। हम तो चाहते हैं कि ना बोलो मटकाओ। झिनकू के बप्पा, बहुत बड़ी गलती होइ गै है, अब हमसे अइस गलती कब्बो न होई, माफ कइ दियो हमें। मने हो लियो, हमसे अगर गलती होत तो हरहराए के मूड़े पे चढ़ जातिउ हमरे। झिनकू के बप्पा, माफ कइ दियो हमें, अब हमहीं खाना पानी बनाइब। चलो बर्तनो वर्तन हमहीं माज लिया करब, कपड़ा लत्ता हमहीं धोइ लिया करब, लेकिन एक दाईं फोनवा कइके कहि दियो हमरे अम्मा बाबू से कि अच्छा आवो, कउनो बात नाहीं है। चलो कम से कम कुछ तो फायदा भए, बर्तन माजे छुट्टी पाएन, कपड़ा धोवे छुट्टी पाएन, खाना पानी बनावे छुट्टी पाएन। हाँ, हाँ, ठीक है, गलती इंसाने से हुअत है। चलो ठीक है, कउनो बात नाहीं है, लेकिन आइंदा आगे से ध्यान रखियो। अरे चोरी घूसखोरी अगर इसी तरह बढ़ती रही, अरे चोरी घूसखोरी अगर इसी तरह बढ़ती रही, तो चोरों घूसखोरों को हथकंडा लगा दिया जाएगा। और विज्ञान इसी तरह बढ़ता रहा, तो सरसों को बढ़ा के बंडा बना दिया जाएगा। और फैशन इसी तरह बढ़ता रहा, तो अधनंगों को नंगा बना दिया जाएगा। वाह शेर वाह! और सैंडल की ऊंचाई अगर इसी तरह बढ़ती रही, तो हर सैंडल के नीचे डंडा लगा दिया जाएगा। कहाँ रहे रे तैं? अरे, पहिले आइ गए होते तो हमरे दुनो जन मा झगड़वे न होत, पूरा माहौलवे बदल गवा रे।